Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр. Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд түүг кеҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Элстд болн Целинн районд цуг школмуд болн бичкдүдин садмуд хаагдв. Сурһуль-эрдмин цуг заведеньс дистанционн кевәр сурхин болн дошкольн учрежденьсин үүлдвриг зогсахин туст шиидвр авгдсна тускар таңһчин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Күндтә нег һазра улс, сүл өдрмүдт ОРВИ гемәр сурһульчнр гемнсн йовдлмуд икдв. Әрәсән ах санитарн эмч Анна Поповала тогтсн бәәдлин тускар күүндәд, мана таңһчур специалистнр ирхд үрвр кевв. Тер мет региональн Роспотребнадзорла хамдан Элстд болн Целинн районд цуг школмуд дистанционн кевәр сурхин болн бичкдүдин садмудын үүлдвр зогсахин туск шиидвр батлгдв. Сентябрь сарас авн мана таңһчд гриппәс тәрлһ кегдҗәнә. Үрән һанцарнь хәләвр угаһар үлдәҗ эс чадҗах көдләчнрт деер заагдсн харслһна керг-үүлдврмүд батлгдсн цагин эргцд гертән көдлх арһ өгтн гиҗ предприять, организацин һардачнриг сурҗанав гиҗ Бату Хасиков хувалцв. Бас тер мет коронавирусн гемин туст бәәдл бүрткҗәдг болв чигн Хальмгин цуг улст тәрлһ кетн гиҗ Хасиков дуудвр кев. Хальмг ик сурһульд медицинск факультет секгдхмн. Таңһчин һоллгч вуз «Педиатрь» болн «Эмнлһнә керг» гидг зөрүлтәр лиценз авв. Советск Союзин Герой Басан Бадьминович Городовиковин герәсиг күцәсн маднд онц чинртә болҗана. Эн олн әмтн эдл-ахун төлә кадрмудыг белдлһнд ик оньг өгдг бәәсмн болн университетд малын эмчнрин болн медицинск факультет секлһнә тускар сандг билә. Ода тернь күцв гиҗ Хальмгин Толһач келв. Бату Хасиков федеральн цутхлңд, таңһчин правительствд, эрүл-менд харлһна региональн министерствд, Хальмг университетин багшнрт болн ректор Бадм Салаевд нөкцҗ үүлдснд ханлтан өргв. Факультет секлһнә туск шиидвр авсн Әрәсән эрүл-менд харлһна министерствд, сурһуль-эрдмин болн номин бүрткәлһнә федеральн церглтд таңһчин Толһач онц ханлт өргҗ, энтн ик болн хамцу көдлмш күцәснә аш болҗана гиҗ темдглв. Хальмг деед сурһуль эн җил деед сурһулин шинрлтин «Приоритет 2030» гидг көтлврин орлцач болсиг Хасиков заав. Терүнд тер тоод медицинск халхин белдвр болн медицинск деед сурһуль бүрдәлһн орсмн гив. Ода Хальмгин эмнлһнә организациг кергтә кадрмудар тетклһн мана керг болҗана. Тегәд таңһчин һоллгч университетд медицинск факультет бүрдәлһн мана хамцу үүлдврт өмәрән кесн ик ишкдл болҗана гиҗ таңһчин Толһач немв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт көдлмшч ормсин яарм болв. Эн керг-үүлдвр арһлачин герт болв. «Мини керг» гидг региональн цутхлң харһлтыг бүрдәв. Яармд хот-хоолын предприятьмудын, лавксин болн шүднә клиникин элчнр орлцв. Таңһчин бәәрн улст сән җалвта көдлмш олҗ авхд тусан күрглһн эн керг-үүлдврин һол күцл бәәсмн. Яарм яһҗ давсна тускар мана дарани зурст хәләтн. Элст балһснд бәәдг Гиляна Убушаева яарм болхин тускар социальн залһлданас медҗ авв. Күүкнә келсәр, эн кесгәс нааран көдлмш хәәҗәнә. Тегәд көдләчнриг хәәҗәх предприятьмудын элчнрлә иим харһлт болҗахнь көдлмш олҗ авхд туслхнь лавта. Яарм нег өдртән болв. Көдлмш хәәҗәх улс тааста цагла терүнд орлцад, талвңгудын үүлдврлә таньлдад, мастер-классмудт орлцв. Предприятьмудын элчнр ямаран көдлмш теднд бәәхин тускар хувалцҗ, көдлмшәр тетклһнә программсин тускар келҗ өгв. Яармд хот-хоолын предприятьмудын, шүднә клиникин, техник хулддг лавксин болн талдан компаньсин элчнр болҗах йисн арһлачнр орлцв. Тер мет харһлтд таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерствин элчнр бас орлцв. Эдн арһлачнрт шаңһас дөң күрглһнә ямаран программс бәәхин болн ямаран керг-үүлдврмүд күцәгдҗәхин тускар келҗ өгв. Эн өдр көдлмш хәәҗәх улс ямаран көдлмшч ормс бәәхин тускар медҗ авсн деерән, ямр нег компаньд көдлмш олҗ авсн цагт ямаран олз бәәхинь медв. Арһлачнр бийснь яармд ирсн улсла күүндәд, дарунь шиидврән медүлв. Арһлачнр болн көдлмш хәәҗәх улс иим керг-үүлдврмүдиг дару-дарунь давулх кергтә гиҗ темдглв. Аҗин Светлана, Кашрана Ноһан, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Хальмг Таңһчд шин сойлын төсв күцәлһиг эклҗәнә. Үүдәгч багин гешүд, «Хальмг үнн» газетин ах редактор Евгений Бембеев, «Росрекон» гидг олна җисәсн ахлач Эрдни Очир-Араев, «Җаңһр» гидг наадһсин Хальмг театрин ах режиссер Алексей Сарангов шидр журналистнрла харһад, күцәх көдлмшин тускар келҗ өгв. «Алтн орднгин алс холын дун», энтн өөрд-моңһл нойн күүкд күн көвүндән 13-гч зун җилд хусм модна хальснд бичсн бичгүдин төсв болҗана. Дурсхлмуд 1930-гч җилд Алтн орднгин бәәршлҗ йовсн һазрт олҗ авгдад, Эрмитажд хадһлгдҗана. Төсвиг бүрдәгчнр тер дурсхлмудт барлгдсн бичгүдиг хальмг келнд орчулад, экранд үзүлхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.